Rvăt pring ră trong ê dô. Dô kônh thêm, kônh thêm leo leo. Ping, ping, ping ta. Arê ta hiu lah rơ. Ta tông i brah mih đăng klam yôk ta. Yôk đôn deh, ăn tăng trong. Tông i brah mi. Ăn bun tâm yôk tâm yang phải hả? Đôn tông i dô, dô khai sang yôk i dô. Veh. Nơh rup nuih, rup nuih, nơh rup nuih. Tê bri yôk, đŭng ma yôk Năm Brah ai chơ dơ. Jâng yôk kon sau. Trail, sebut ya. Khop. Yê, lah bơh ơi. Lơ rvăt rvâng ngăn hơi. Ô, bơh. Ô, gung ta hên rai bơh ta dơ. Hên hơp hal hao ra ta yôk dor, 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 dor. Chit keo ta, chit ma ta, hao gung yôk chit keo ta. Ndơi. Kit hai. Lơ ndô ya. Veh troch pring ndơ yot. Ô, pa ho. Ndô. Yơ, mbơm mbơm đăng. Hên ôk ăm dun ta pa ni pa ni nơh. Veh, hên đăng yôk ni nơh. Kơ ta yôk thơ đăng kơ. Yơ hên jơh. Rvăt pring ră gung yôk ta hŏ. Ta long dap hê tach kê đăng dê. Ăn ta prôm nê, nơh nkhŭt nê. Mlah mbơm mbơm. Rbŭn rbŭn. Măn ta tăk sa, tŭk pa trai. Mlah. Tâm hiu bơm keh pa nơh ơm. Ơm ơi, jêh rơp rơp bơm nơh, nau ŭch ta băng. Iya. Nơh lah. Ăp mâp ăp dônh dah mâp a. Pa ntŭk pa ntŭk kon sau. Phải ăm bri ming prăng. Sbo đăng pô veh lah đăp nơh, keo nơh. Yơ ru nar kai bu ŭch prăng oi păt ueh nê bơh. Sô ta grep. Dak veh ma, ai, ta bơ rkhal dak mê nă boh mê. Têh dơ ma rkhal bu ŭch, nă boh. Ngâm lah mbơm mbơm ơi. Ma ai rlin rlin. Wa lar ngôch, hên amon vinh ndeh hŏ. Arê jrgê ơm. Wa yơt tâm tay yơt hŏ. Veh troch pring troch săng ma yơt. Tâm ma ueh. Mân dô. Ră lơ troch bri ta. Chua ta hả? Ngam. Ngă rai tay dô. Ntam tay. Kônh nơh lơ đăp to kăp rơ to. Nơh đăng yơk bơ veh sông chum nơh lah tay. Bơh nau đăng ngă. Dô ma rai tay. Nau mê dep. Yơ, kăp nau mê chi cha ta hơ. Tăk i pa kai pa he, bơ bơ. Ndeh chau yot. Chau nâng mê, mê si kai, mô pô mê, mê ta. Bên ndeh tâm rlap gung bên. Mê tai trau ê tai mê. Mai lơ rai mô mê rui. Lơ wa lơ đôi kon sau ma, hên vinh ndeh nai ma, hên rai hôm i tôm mai. Man ma sa răng ka bưn, um lah bơm bơm. Sam ho răng lăt. Kơ ching ma teh ja, ta klăp keh răng lăt tâm ho, ta nar. Min keh oi răng pra ta mai. Nhi ha, harai pa pô ni, pra i tô he ting pê chô, sôi. Keh nhá. Hôm lah nâng lah. Drô aniho drô ini onkol ta lăk hai dia ada. Ui li a. Ma lo ba ha? Ma hôm ma gung tron nê. Vô số ba đạ, mình chừng thành vô.